လုၵ်ႈၸၢႆး ပေႃးဝႃႈၵဝ်လႄႈတင်းမႄႈမႂ်းပႅတ်ႈၵၼ်ၼႆ မႂ်းတေယူႇၸွမ်းၽႂ်ဢႃႈ။ တူဝ်မႄႈပေႃႈ ပေႃႈဢမ်ႇဢဝ်ဢႃႈ၊ ၶႃႈယူႇၸွမ်းပေႃႈၵေႃႈ တေႁဵတ်းႁိုဝ်မီးလွင်ႈၶိုပ်ႈၼႃႈလႆႈ။ မႄႈမႂ်းဢီႈသင်ၵေႃႈထိင်းၵဝ် ၵူႈလွင်ႈ ၵဝ်ပေႃးၶႂ်ႈၸႃႉၼေႃႈ။ ၶူးသွၼ်ဢမ်ႇထိင်းလုၵ်ႈႁဵၼ်း လုၵ်ႈႁဵၼ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်မေႃလိၵ်ႈလႆႈလႃႇ။ ၽူႈယႂ်ႇဢမ်ႇထိင်းလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႆႈလႃႇ။ မေးဢမ်ႇထိင်းၽူဝ် ၽူဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်း ၼႃႈႁိူၼ်းတေႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်မီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်မိူၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈလႃႇ။ ပေႃးတေထဝ်ႈယဝ်ႉ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈၵွမ်ႇႁူႉ။ သူ ႁဝ်းမီးလွင်ႈတေလၢတ်ႈသူလွင်ႈၼိုင်ႈ။ လၢတ်ႈမႃးလႄႈ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁွင်ႉပေႃႈတင်းမႄႈႁဝ်းမႃးယူႇၸွမ်းႁဝ်းတီႈၼႆႈ ဢမ်ႇလီႁႃႉ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသူၵေႃႉလၢတ်ႈဝႆႉတႄႇပႃးပၢင်ၶဵဝ်ယဝ်ႉ ဢမ်ႇယူႇၸွမ်းပေႃႈမႄႈၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈႁႃႉ။ ႁဝ်းလၢတ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇယူႇၸွမ်းပေႃႈမႄႈသူၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈဢမ်ႇယူႇၸွမ်းပေႃႈမႄႈႁဝ်း။ ပေႃႈမႄႈမႂ်းပဵၼ်ၵူၼ်း ပေႃႈမႄႈၵဝ်တႄႉဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃႈမႄႈႁဝ်းလဵင်ႉႁဝ်းမႃးတေႃႇပေႃးယႂ်ႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇငၢႆႈ ႁဝ်းႁွင်ႉၶဝ်မႃးယူႇၸွမ်းသမ်ႉပဵၼ်သင်။ မႂ်းတႄႉပေႃႈမႄႈမႂ်းၵိူတ်ႇမႂ်းမႃးလဵင်ႉမႂ်းမႃး ပေႃးၼၼ်ၵဝ်လူး ၵဝ်တႅၵ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းမၢၵ်ႇႁိၼ်ႁႃႉ။ မႂ်းႁူႉၵုင်ႇပေႃႈမႄႈ ၵဝ်ဢမ်ႇၶတ်းၶႂၢင် ၵဝ်ၵေႃႈယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်းတႄႉ ၵူၺ်းၵႃႈၵဝ်ယွၼ်းသူးဝႃႈ ႁႂ်ႈမႂ်းမေႃဝႆႉၸႂ်ၽဵင်ႇပဵင်း ဢမ်ႇလႆႈႁႃႉ။ ပေႃႈမႄႈမႂ်းလႆႈယၢပ်ႇၸႂ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပဵၼ်ၵဝ်ၵေႃႉႁဵတ်းပဵၼ် ၵူၺ်းၵႃႈပဵၼ်ၼွင်ႉၸၢႆးမႂ်းလႄႈၼွင်ႉပႂ်ႉမႂ်းၵေႃႉႁဵတ်းပဵၼ်ၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈပေႃႈမႄႈၵဝ်လႆႈယၢပ်ႇၸႂ်ၼႆႉ ပဵၼ်ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၵဝ်တႄႉဢေႃႈ ၸွင်ႇႁူႉ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၵဝ်ၶႂ်ႈယွၼ်းဝႃႈ ယႃႇပေဢဝ်လွင်ႈႁူႉၵုင်ႇမုၼ်မႂ်းၼၼ်ႉ ႁၼ်လီၽၢႆႇလဵဝ် လိုမ်းဝူၼ်ႉသွၼ်ႇတွၼ်ႈတႃႇပေႃႈမႄႈၵဝ်။ သမ်ႉဝႃႈပိူၼ်ႈတေသႄႉၸွမ်းၼႄးၸွမ်းၽၢႆႇလင်သူတၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄသူ ယႃႇပေၸႂ်လမ် ယႃႇပေဢဝ်မႃးသႂ်ႇဝႆႉတီႈၼႂ်းၸႂ်။ ယွၼ်ႉဝႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းမီးၵူၼ်းသႄႉၵူၼ်းၼႄးၵၼ်ၼမ်ၼႃႇ။ မၼ်းၵိၼ်ဢိမ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင် လႆႈၸႂ်ၶၢႆၸိုဝ်ႈၶၢႆသဵင်ပိူၼ်ႈတင်းႁွင်ႇတင်းၸၢၼ်း ဢမ်ႇလူဝ်ႇဢဝ်မႃးၶဝ်ႈၸႂ်သင် ၶႂ်ႈလၢတ်ႈသင်ပွႆႇၶဝ်လၢတ်ႈ သိုပ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇၵႂႃႇၵေႃႈလီယဝ်ႉဝႃႈ။ ၼႂ်းမိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ လွင်ႈၵဝ်ဝူၼ်ႉၽိတ်းမႃးယူႇၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ ၵဝ်ထၢင်ႇဝႃႈ ပေႃးၵဝ်ႁဵတ်းလီတေႃႇပိူၼ်ႈယဝ်ႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေႁဵတ်းလီတေႃႇၵဝ်ၶိုၼ်း။ ထိုင်ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၸွင်ႇႁူႉဝႃႈ ၼၼ်ႉပဵၼ်လွင်ႈၵဝ်ထၢင်ႇဢဝ်ၵူၺ်း။ 哎呀，哎呀，妈逼的，气的，哎。 ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တူၺ်းၶႃႈလူး ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ မိူဝ်ႈၽွင်းမၼ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉၽၵ်းတီႈၼႂ်းၵၢတ်ႇ လႆႈႁၼ်မႅၼ်ႈပႃတူဝ်ၼႆႉ တွင်ႉမၼ်းယႂ်ႇဝႃႈယႂ်ႇ။ ဝၢႆးထၢမ်တူၺ်းၵူၼ်းၶၢႆပႃၼၼ်ႉ ၸင်ႇႁူႉဝႃႈ ဢၵျွင်းဝႃႈ ပႃတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းႁွမ်ဝႆႉယူႇ ဢဝ်ဝႆႉၶၢႆပၼ်ၵူၼ်းလႆႈၸႂ်ၵိၼ်ပႃဢၼ်မီးၶႆႇၼမ်။ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇသဵတ်ႈၵႃႈသဵတ်ႈႁူဝ်သင်သေယဝ်ႉၵေႃႈ သိုဝ်ႉမႃး။ ဝၢႆးမၼ်းသိုဝ်ႉလႆႈမႃးပႃတူဝ်ၼႆႉယဝ်ႉ ႁွပ်ႇဢဝ်တင်းပႃမႃးတီႈၽင်ႇၼွင်သေ ပွႆႇလူင်းၼမ်ႉၵႂႃႇလွႆးလွႆး။ ထိုင်မႃးတီႈၼႆႈယဝ်ႉ ၶႃႈၸင်ႇႁူႉဝႃႈ ဢၵျွင်းဝႃႈ ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၵိၼ်ပႃမႄႈတူဝ်ၼႆႉလႄႈ တင်းၶႆႇဢွၼ်ႇတီႈၼႂ်းတွင်ႉမၼ်း ဢမ်ႇသင်ႇတေႃႇသေ လႆႈသိုဝ်ႉမႃးသေတႃႉၵေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈမၼ်းၼႆႉ လႆႈၸွႆႈထႅမ်ဢသၢၵ်ႈပႃၼပ်ႉမိုၼ်ႇၼပ်ႉသႅၼ် မၼ်းၸူမ်းသိူဝ်းၼႃႇ မီးၼမ်ႉၸႂ်တႄႉတႄႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။